Күндтә телехәләһәчнр, эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Студьд Җахнярҗин Светлана. Хальмг Таңһч дунд болн баһ арһлачнрин тооһар нүүрт йовна гиҗ Әрәсән правительствин ахлачин негдгч дарук Андрей Белоусов баһ болн дунд бизнес дөңнлһнә сурврмудар давсн селекторн сүүрт зәңглв. Өдгә цагт Хальмгт 16 миңһн арһлачнр тоод бәәнә. 36 һар күн бизнесин халхар көдлҗәнә. Давсн җиллә дүңцүлхлә эн то 50 процент өсв. Иим сән күцәмҗ келн улсин баһ болн дунд бизнес төсв күцәлһнә ашнь болҗана. Энүгәр 2019-гч җилин эклцәс авн региона «Мини бизнес» цутхлң 6 миңһн һар таал күргв. Дәкәд болхла регионд амр алвна системәр 1 процент алвна объект ору шүүҗ авсн арһлачнрас, 5 процент алвна объект ору һару шүүҗ авсн арһлачнрас алв авгдна. Цуг эн тоот дунд болн баһ бизнесин субъектмүд сән кевәр өсх тус болв гиҗ Әрәсән негдгч вице-премьерт ВКС-ин йовудт зәңглв. Хальмгин селәнә эдл-ахун министрин цол цаг зуур дааҗах Тимур Гаваев Яшкулин района селәнә эдл-ахун элдврин тетклһнә болн хулд келһнә кооперативд одв. Энд 2023-гч җил материальн-техническ ул шинрүллһнә болн батруллһна төсв эклсмн. Грантын төсв 25 сай үлү арслң мөңгн болв. Эн мөңгн киитрүллһнә камер, арс давслдг цех болн киитрүллһнә камерин оборудовань хулдҗ авлһнд олзлгдхмн. Энд Гаваев бод болн баһ мал алдг өөдән технологическ оборудованьта цехин тосхлт хәләв. Көдлх улсин төлә цуг таал тогтагдхмн. Энд хувцан тәәлдг, бийән уһадг орм бас тосхгдхмн. Дәкәд болхла көдлдг зәрм оборудовань углгдв. Эн тосхлт 2025-гч җил төгсх гиҗ зуралгдҗана. Дәкәд болхла эн йовудын кемд Гаваев эн давҗах җил шунмһаһар күцәгдҗәх хальмг тохма хөд бордлһна инвестицин төсв күцәлһиг хәләв. Эн җил Яшкулин районд 200 миңһн һар хурһд авгдсмн. Эн цуг таңһчин хөөдин тооһас 25 процент болҗана. Эндр өдр районд 364 крестьянск-фермерск эдл-ахус эврә үүлдврән давулҗана. Хальмг Таңһчин Толһач Бату Хасиковин даалһврар ирх җил хөд өсклһнә шаңһа дөңгиг икдүлх зура бәәнә. Эн учрар мана фермермүдт болн эдл-уш эд-бод кедг улст агробизнес делгрүлх шин арһс һарч ирхмн гиҗ Гаваев темдглв. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Хальмг Таңһчин эрүл-менд харлһна министр Булат Сараев болн Приютна РМО-н һардач Басан Манжиков хамцу күцәх сурврмудар күүндвр давулв. Тер дунд региона Хальмг Таңһчин эрүл-менд харлһна негдгч девсңгд шинрүллһнә төсв күцәлһнә тускар келгдв. Эн төсвин йовудт Приютн поселкт 240 күн ирдг поликлиник тосхгдхмн. Давсн җил районд олна дамшлтын эмчин хойр әңгс секгдв. Песчаный болн Первомайский поселкин бәәрн әмтн эмчин дөңгиг сән таалд авчана. Олн улсин диспансеризац болн зураһар эмчин хәләвр келһн мана бәәрн әмтнә эрүл-менд харлһна һол керг болҗана. Министрин темдглсәр, Приютн района йир сән үзмҗ үзүлҗ, зураг 90 үлү процентд күргҗәнә. Әрәсән Федерацин ачта артистк күндтә нер «Бамб цецг» государственн дууһин болн бииһин ансамблин дууч Татьяна Чиктеева зүүв. Иим зәрлгт орн-нутгин президент Владимир Путин һар тәвв. Давсн җил дууч тәәз деер һарсн эврә үүлдврин 40 җил темдглв. Эн өөнд нерәдсн концерт Аркадий Манжиевин нертә Хальмг госфилармоньд давв. «Бамб цецг» ансамбльд ачта артистнрин то өсәд йовна гиҗ директор Савр Катаев темдглв. Һардачин келсәр, иим өөдән чинртә үнлһн авсн йовдл хальмгин артистнриг төрскн һазр меҗә һатц меддг бәәдл үзүлҗәнә гиҗ келв. 3 сар хооран келн улсин театрт Борис Щукина нертә театральн институт төгсәсн баһчуд ирв. Баһ наста актермуд түрүн өдрәс авн тәвҗәх наадт болн наад тәвлһнә кергт орлцҗана. Ах үй артистнрин һардврт эдн цуг көдлмш йир сәәнәр күцәҗәнә гиҗ артистнр келнә. «Бидн Щукинцы» болн «Прошлым летом в Чулимске» дипломн көдлмш хәләхәр әмтн ирҗ зал дүүргв. Ода болхла баһ наста артистнр Александр Грибоедовин «Горе от ума» хальмг келнд орчулсн наад белдҗәнә. Өдр болһн давдг репетицин ашнь үзгдҗәнә. Цуг артистнр эврә наадх дүрән үзүлх белдвр сән кевәр давулҗана. «Просторы добра» түрүн экофорум Элстд давв. Эн форум эврә дурар дөң болһн өрк-бүлин болн альтруизмин сойлын шин хәләц дуудврар давв. Керг-үүлдврт Элстин колледжмудын оютнр, 35 нас күрәд уга баһчуд болн Волгоградын волонтермуд орлцв. Форумин зурад лекц давв болн эврә дурар үүлддг дөң үнлһнә тускар келгдв. Бүрдәһәчнр «Ик Хальмг хаалһ» төсвлә таньлдулв. Эн цуг мана теегәр давҗах онц экологин маршрут бүрдәлһнд нерәдгдв. «Артек» нарт-делкән бичкдүдин лагерьт цуг Әрәсән сурһульчнрин дунд давдг ГТО-н нәәмдгч фестиваль төгсв. Марһан 500 һар ГТО-н алтн медальта орн-нутгин 63 регионмудас сурһульчнриг хурав. Эдн дунд Хальмг Таңһчин көвүд күүкд йовна. «Артект» олн зүсн марһаст орлцҗ, кесг янзар диилвр бәрсиг ГТО-н значокта баһчуд темдглв. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Амрлһна өдрмүдән олз-тустаһар давулцхатн.